Yes. I ate already. He doesn't eat rice. Boiled banana, babe. Try. Way down under where the sea is deep, and it's really hard to get to this type of fish because it's really big. As you can see, it's about almost at the same length as my arm. And I guess he was sleeping when we shot him. Yeah. At the hospital. Yeah. This is He was big. Injured already. Yeah. But take a look at this thing. It's really massive. It's bigger than my head. Yeah. You see the resemblance? No. But anyways, I got other fishes to show you one day when I catch the real big ones, like the parrotfish or and what else? Uluas. And much of the catching would be done at night because during the day it's really bad season this year. Maybe next year the season will turn, yeah? Yeah. And then we'll get the shark. Well, not sharks, because we don't eat shark. Okay, that's enough for today's show. Join us again next week. Yeah. Okay. Okay, I'm gonna practice on my Okay. Are you still cameraing? What do you mean? Pineapple or pineapple tree? Pineapple tree. Oh, okay. That one I like. Kata nai pwoat kawahla nan, ia, nai men, nikihdo nai men, recycle mwo kan. Rale pihdi nong rale. Ale nai pwoat kawahla nan song tau. Go put those in the car, Lily. He wants to drink. Song rale me, me iang ni. Ien. Ni mau. Put this up 'cause the baby was getting to it. Hey. Pisang nima nakapen paseren. G five A. Oh, 72. Keieu skinny. Eh? Keieu, keieu. Kak kin tawek oh kin maleni, eh? Enough already. Come here. Come, come. Take that toy off now. Okay. Welisan kowe, eh? And then only had Joe Maloney in there. I stopped it with something and I ran out and I Ya, dahlo. Ei, ya, dahlo. Okay. Wow. I remember. It just hit me right there. Oh, oh. Call Yumi Lini, go buy Yumi? Yumi, Yumi, go. Ana, tata, ai rabang wada? So, so Yumi tano call ta, That's when I went to get it. Ngalale Yumi. I came back into the room. Ha? Eh, tata, ba ngalale Yumi. Ni sohte wehwehki tano Yumi, Yumi Lini tano, ia tano. Tano ien call, nan sel pei sarapein tano ien call, welein sana pa, ih sain call rala. Kammal. Kammal. Kammal ko. Eh, re, ito re na sama ke miro. Eh. No, I walked out. I walked out. Shake! Damien! Hey. Why? Without like you, man. Apo baika kiteitei me isa. Wala wio. Yeah. Ilang soumwahu kiam leledo wang. Sapwellime nohlen seri kapil sasai. Go wash your hand, go. What was it? Well, you're gonna feel like unwelcome when you guys not gonna shake your hand. Like you guys don't care. First time you guys met. You should. Me, yeah. Yeah. And your baby what? Bye. Wahda seri soumwahu men. Eh, saman, apwal men. Ia, ia. Nan pilori serepein me na, ma. Riat mo vote lan noto. Ari, se wahda seri e kadoke me. Re kin exercise. Eri isak saman wala diarada bana diarada. Ah, ih mwomwen olo me se pahn pahn. Mwomwen no. Ari soahng koaros, komwi a conference e ura pahn ngehi iang. Ari palian law eri ni mwomwen ni susu, marli. Ih ko pahn aro, naki aro wehwehki. Re, tok tok me idadar me kak iang sompi. Kak iang sompi. Met ngehi me re pahpahki. Re nan diet ticket. Nok kolokol ia. Ai men dan uri isak. Dalam man wehwe pala. Wasa pahpa lili o, anahne wike mwana pahn mwesel. Rengkak wehwehki pwe. Ia. Ni pata ia, soun dikini ngawan inda. Ansou wet me ri isak, se pahn appointment, saman diarada ia. Se pahn nekilar mwohni, pahn pahn. Ia, di nan reservation o, ong aramas pahn. Pak rahn. Are you serious? Rose, how come the car light inside is on? Mwan mwesel lila, ansou ieu mwesel pahn wahsang en loko. Loko kilar, lel ih longai kilar. Rale kilar, wahsang. Ari wala, wala. Cut. Cut. Bai, dada, mwahu kier mana ke so, bai, dore kuma. Elia, mate. Mate, mate. Sila kak kana, ha? Ya, wia tako bai dore. Hey. You guys don't know him, you guys gotta get to know. Sure. Meilin. Aman, aman. Meisilin ma. Bridget. Bridget. Oh. Meilin, Meilin. Gentlemen. Ah, Jamie ma. Eh, kau kawehwe me Jamie ma. Ah, men Todd ma. Eh, Todd, Todd. Jan, marketing sa kau dun. Ah, amen, sapwel ma rapahki ma apo. Aleri apo, ma, ama, nai. Kola chik veu. Aleri. Wow, wow, wow. Aya doe, koma board men sai. So, it's a solar board. Masala board men sai. Ako board men wai. Wai, last year. Mie no, sorry. Ang men wai. Amen, sorry. Kiro no masala. Ma, la ro, ke lai we. Ita kati wo we. Ramen popo ta. Andy. I cut the stuff. Just was walking on, all I see was his yellow shirt. I never even see his head, his yellow shirt. Hey, kapanok, kudan kapanok. Ayo, masang alo bolo uda. Ya, taya. Nice talking to you. June? But they're both evaporated. That's why I always take the beach. Yeah. I tried. Ai lao, ma pahki soang koapworon. Koapworon ieu me tao. Rongen oluhte kan. Rong, rong ahpw. Mwein oahden ar kilang en tano. Wow, I see. Nine, Talina. Ya, pahki ada da lang, kasi akan walo iwi api eko koto. Na utangan tori ni katong, tong tao. Nine, Tali, simpenan ni koto. Tohto. Ni la, iro tang kawa. Atiler kupwari. Atiler iang pahpa ohl lao. Wan kaun mwahngih atiler. Atiler. Ei, pil len ahpw. Ei. Ei, iang adan serio. Atiler kupwari, iang. Dik siwa tiri aman nohng serio. So, wei, sila rong ai pahpa riamano koasoia pahpa. Ine riang dan nai seria, wala pahpa, kopung ato nohlo. Riang dan nai seria, wala, nai seria, pahpa, kopung ato nohlo. No, it's the time that when I go. Then rinse it off. But Arlene, a restaurant go. That's why she walked like that. Mihmi kiana lolohng. Wala Tokyo, wala Washington. Wala Tokyo, wala Washington. Wai, Tokyo. Ih me soh Washington kohdo wai. Kohdo wai, soh wai. Wai soh, wai. Arti? Mama salong. Ken pil ese. Sa kuo bak. Ia ni nom friend on Facebook. That was wrong body for me. Both of them. What? Ia lala. Ia, inda lau, si friend on Facebook, check ko. Inda crazy. Ia. Inda lau. Aman riei serepein, nah, serepein, inda lau. Inda koasoia. Main, main road. Road, eh? Last name road, bang kat narang kat dah. Mes mwahu mwahu supen er. Ia, tar. Oyo, wis mara ia, oyo. John. Wai tong ko me kepkepit seli aio, nan telephone. Wai, kalu. Kalu tayo. Me soko pila yo. Uma kambal tayo, a ring pakatai. Kon temer me ke nan telephone ka sa. Kama nan telephone. Hai. Uta ma kup. Me ia se ki pwe ko to sok sa patrol wale ka ko. Ngehi kapis ko doon. oh ahmw kupwuramwail me kin kohieng ni sohrang, iang ih ohlo kin kiei, tuhkan ni sohrang. Tuhke nan iak uhdahn toutou. Nanala. Samwat. Don't need that. You cannot eat that. That's not too late. Sevan. Rongamwahu me dahme, ih wasao me, ni io tok soumwahu sang, pwe dahme wasa suwed ih soumwahu. Wasao dahme mie, patapatin. Pahn kak io pwoat ih nan komsiko song io, sakanakan. Ahpw sakarangan wasao, dahme ih wasao me, mie la tokin soumwahu sang. Nan roh men, me. Wene, wene. Wene? Pwe, soh, madaun pwon. Komari lap me. Ara, soh, madaun pwon, soh. Wasao me. What I am. Mas. Soh, madaun pwon, soh. Oh. Etin ahi rong. Okay. Mane etin ahi pid esehda. Sohte kin rong soangen story kan, no. Keren, keren soang story ih rong ahi soang pahlo, nah. Yeah, ih ko ewa ih kohla wai dahme sohte. Nan mwahu en mehn Seman o, mehn Sokehs, mehn Seman ko kemehla mehn Sokehs ko. Sarapihong ie nan poare o. Ndaklan wasao ka. Mie wasa story, ka se pwe rai, tourist ko do pain kin kilang, met, ni kuk se pwe, ikola wasao. Wen common light pai men in won sa sa yin men ia. Grass. Common light, eh. Pihno mehn Sokehs. Samang, ni Seman ko kohdo. Ih pei, ari ohl me re kin da rosa, ohl me Ih me pangala irail. Ih me oiwe nan sitay kan wasa me ko mai kilang sini ai. pangala irail. Ani se wasa story. Ira pweila rehn ahmw pahpao. Ira dau mai ira pahn kolong lampan. Wia mehkot peikak, womwo, ira kolong lada ira peida. Ira sama pai nan ngehn, pai sap, kokosin wo. Luki, pahpa. Ira kokohla sama, kokohla sama, kolok, kolong nan sarawi. Kola, mai. Ni ira ko. Ira kola sata ni ira. Ari, ira kola kola. Koiela indang remek. Map, kata kola kata ko. Ai, sol mati arara. Ah, anola pahpa. Pahpa. Metro. Ana, pahpa indang sepas. Nan, lampe, kola pahn kohdi, nek sarawi kohdo. Ngehi me pahn alehdi kamakam, koiu lao, or yang sa me pahn ta. Sepas kohdo, kola mas. Ngehi me pahn alehdi, koiu kamuko. Olo nek sarawi olo koila. Hei, sepas kohdo, aman kohdo. Ndahng sepas kohla. Sepas kohdo. Kupwur kohdo, olo ngan pahdo pahpa. Pahpa lo Luke, pahpa kohdo, ura kamado mo Krismas. Luke, nan dok Luke, lalanda. Wesek. Luke, da. Ah, saya tak mau. Lama darah bantra kau dah. Wesek. Ih pahn alehdi kalakalo. Aka tangalahng. Pahpa, nan, ih tangohte kousola rehn tohndohlen wihk riau. Wihk riau mihla moren ohl me. Wait. Iala pahpa on redo. Ei. Ati lao. Tutan, ara eu ti yo, nan sel sulam ini pahpa ki yo. Nung ira eu ti, bes ma, samar eu pahpa ma ki sa lu. Oh, okay. Awen Samuel, ih Roswell me isoud. Au pahn ra. Polis ko weswes ko lel pwungun. Samuel, nai aro. Siang, okay, okay. Samuel a pahn komourda. Kestra rong kin siang. 19 a. Samuel lima pahn 19. Lima. Karawian bala. Huh? Pwehn tiong longala. Iso kak sehte usahr ni kot mwangaso. Wok to aio Roswell pwuktos to mwangi. Kamwe kina. Iso ma kong yo. Diet. Wala mo naman. Saka suko-suko ko yung yaw nung dok na.